Коми Республикаын мӧвпалӧны вӧзйыны бизнеслы унджык личӧд. Та йылысь висьталіс правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Антон Виноградов регионса форум дырйи. Сідз шусяна инвестстандарт пӧртӧма уна Россияса субъектын. Медшӧр могыс — уджтас олӧмӧ бура пӧртӧм. Паськыдджыка миян водзӧ мунысь сюжетын. Микуньын контейнера терминал, Печораын дата-центр, вӧр-ва биаруӧн вӧдитчан завод, заправитчан станция, крахмал завод кыпӧдӧм да туристическӧй уджтасъяс. Ставас дасьӧсь пырӧдчыны инвесторъяс. Та могысь эмӧсь и позянлунъяс, и туйвизьяс, медым артмӧдны ставсӧ кокньыдджыка. Наша задача, безусловно, состоит в том, чтобы в тандеме Миян мог — сӧвмӧдны бизнес власьт петкӧдлысь, канму сӧвет да общественникъяскӧд ӧттшӧтш, юкны та могысь му, дасьтыны условиеяс да пӧртны проектъяс. Комиын бура пӧртӧны инвестстандарт. Колана документъяс дасьӧсь, эмӧсь и правилӧяс, ставнас 11. Водзӧ — инвестицияяс карта, а нӧшта ӧти юкӧн — «Мой бизнес» инвестицияяс сӧвмӧдан агентство. На сегодняшний день у нас уже более 32 Талун кежлӧ миян 32 резидент. Кӧсъям сӧвмӧдны нӧшта 68-ӧс. Тайӧ содтас сьӧм 5 миллион шайтӧдз, ӧні миллиард джын. Дасьтӧма 258 уджалан места. Мӧвпсянь проект пӧртӧмӧдз. Предпринимательяслы регионса сӧвмӧдан шӧрин отсалас быд тшупӧдын. Сӧмын овлӧны и мытшӧдъяс. Отсалас инвестиционный комитет. Инвестиционный комитет собирался у нас уже три раза. Когда к нам обращаются Инвестиция комитет чукӧртчӧ мытшӧдъяс венӧм могысь. Тайӧ вӧлі куимысь нин, кор шыасьлісны предпринимательяс. Вӧлісны бур кывкӧртӧдъяс, кор ми уджалам федералъяскӧд ӧттшӧтш. Комиын инвестиция комитет юкис федеральнӧй му пригороднӧй совхоз стрӧитӧм улӧ. Та могысь ковмис ӧкмыс тӧлысь. С помощью данных инструментов Миянлы юкисны му 1950 места вылӧ ферма стрӧитӧм могысь. И тайӧ абу бӧръя миян уджтас. Ми пондам сӧвмыны. Миян эмӧсь тӧдӧмлунъяс да водзӧ вылӧ мӧвпъяс. Став колана юӧрыс — Коми Республикаса инвестиционнӧй порталын. Регион площадка да инфраструктура объектъяс йылысь, а нӧшта уджтас пӧртӧм кузя кад йылысь. А кор позьӧ шедӧдны му и аукционтӧг. Для размещения объектов социально-культурного и коммунального хозяйства. Тайӧ позьӧ вӧчны социальнӧй да коммунальнӧй хозяйство объектъяс улӧ. А нӧшта ыджыд инвестиционнӧй уджтасъяс пӧртӧм могысь. Сӧмын эмӧсь торъя критерийяс, мый индӧма республикаса инӧдъясӧн. Таво инвесткотыр да муниципалитетъяслӧн ӧткымын веськӧдлысь велӧдчисны федеральнӧй тшупӧдын, кӧні тӧдӧмлунъясӧн юксисны мукӧд регионъяс. Медбур мӧвпъяс босьтісны уджӧ.